Hello, ka YouTube viewers te uh, na dam chiat na uh maw? Tuni in kimchi bawl dan toh kisai tamlou i gen dia. Kimchi chih Korea te'n a thangsak mahmah uh leh an nek teng ua side dish ua tel ahi a. A hoihna ahihleh tampi om. Dam theihna ding a hoih mahmah side dish poimoh tak ahih ziakin tuni in a bawl dan saulou in i gen khawm di. Kimchi bawlna ding a poimoh mahmah te banban in i gen dia. Hiai kha Chinese cabbage, Napa cabbage leh kichi a. A pekpek a om maw. Hoih a hoih lim a lim chi mai ahi a. Hiaite a omlouh hun a om a, a om gige lou ahih ziakin a omlouh chiangin kobi, banda kobi khawng in leh kibawl a. Huai zoh chiangin radish, ankam bulbal ngou te, huaite akipan in leh kibawl a. Tuni in hiaite toh i bawl khawm dia, a poimoh masa penpen Chinese cabbage ahihkeileh kobi ahihkeileh ankam bulbal ngou ahi a. Huaite toh hel khawm dia kha. Hiaite spring onion kichi maw, sal zimzim te kha a kat dan bang leh hong tuam ding chin, lim tak a hih ding. Huai zoh chiang carrot maw, fresh a fresh. Huai banah den chiang a i seasoning a hel ding, a helpih ding, i toh khawmpih ding te kha sing maw. Sing hiai zah sang a tam zaw chu i zang dia hi di leh tuni a poimoh te chauh kon en sak dia. Hiai kha phulun ngou, garlic maw, chanam ahi a. Huai banah a poimoh nawn mahmah hiai chilli powder, malta vui. Hiai ka deih bikna ziak ahihleh a san tak tinten a, a gim leh hoih ka sak. Zoh chiang hiaite a bawlna dia a poimoh, hiaite tel lou a kha lim kisa lou, bang hiam i chih leh fish sauce ahi. I pan ta ua leh kimchi bawl ding, lim tak a nek ding, dam theih ding. Hiai kha i kimchi bawl dek ahi ta a. I bawl dek taktak chiang sawp siam masak khawng ngai ding chin, hiaite hoihlou deuh neng nung te maw, nek dia leh dam theih huailou te. Ganhing khawng in a nek khawng om ding chin, hiaite kha hoih tak a paih. Hoihlou te kha i at khiat ngai ding chin. Chak tak a ni maw. Siat leng se lou. Muat leh muat lou, lim chi tak maw. A tak lou te bang leh la hiai nga, huai zoh chiang a nek deuh te, i nek ding mahmah te kha lim chi tak a kibawl ding ahi. Tuni a zou dek ta maw, a kheh leng. Hiai a bul te kha paih di aw. Tuni a sawp ta ding, a kheh te zou ta, hoihlou te kipaih khin ta, tampi mahmah kipaih maw leh. Hiaite kha nek teitei ngai lou maw. Kon sawp ta ua leh. Ya, ya. Tep tui kha hoih tak a kaisak masa ding, kichi chia sawp ding. China. Siang a, siang a. China. A kal te a kha nin neng, a niat neng chih khawng ana om bawk lua in chin. Sawpna hi ta hiai kha. Hoih tak a i sawp siang sa hi ta aw. Tuna, na de hian pian kha. Cha, ma. Kop kop pian kha paih hian. Cha, paih hian. Hiaite sawp lailai in a, a dangte seasoning a dingte leh sawp dang dang dia leh. Hiaite kha lim a lim chi thei in chin, hiai tak paih ding, chil luat lou kha paih sa maw. Chai ding in. Siang hi dia. Hiai spring onion om a. Spring onion leng. Taka ha siang ding maw. Hiaite leng, hi thou in a, hiai. A pawl, a bil bawk di maw. Paih di kha hoih se. I kat ta ua leh, kipan dek taktak ta. Ya. Sa hi ding maw. Ana leh. A chidam dan, a dim chih dan maw, singsing mai. Crunchy, ging siatsiat zaw zen. Hiai kha. Sa hi ding. Phel li suah maw. Ha. Ha. Chin hi dia. Ei leng ka chi mah bang in a, hih lai dia. A size a lian leh a sau kha nang deihdan dan in kat le chin. A tawn a i kat leh leng. Kei bang ka tate'n a sau khawng lem sang chin. A sau khawng a hi. Maw a sau leh kat kat ni a. Ei ka lim chin on zel e. Na tem ta leng a hiam mahmah ngai a hia. Tua kha, ka innkuante duh dan in kon kat sak dia, i chia koih di. Den chiang a seasoning te kha a kal kal a hel di. Maw, i chia koih di in. Chia kat ta ua le. Tua kha kikat khin ta in chin, chia lim chi taka om sing seng. Lim chi lo pet mah maw, hiai ti bang chu nek theih pah leh kilawm. Tua kha, a next i hih khiak ma, a seasoning di bawl ma kha chi. Chi a kha dia di, chi tui a dia di. Chi tui a dia di in. Minute 10, minute 15 khawng dia. Huai a kal lak teng a va phek lek ding, va phek lek ding, tok kual ding. Leh, ana tawm, ana tawm suak di. Maw den chiang a. Tua a dim dim hia maw, den chiang en ni, a bang chiang takin hong kiam suk hia maw. Hiai Chinese cabbage te, chi tui a ki dia dip dip ta. Maw den chiang a kal lak lak a va tok ding. Tuna a seasoning a ding i kat dia. A size kha nou na deih tan tan hong hi ding chin a, khen chin hiai tan a leh kat thei, hiai a leh kat thei. Tom chik chik a kat thei. Ken a sau chin chin ka deih a, chin a kon kat thei a leh. Kat maw. Te kha. Chia sau chin chin a kat ding. Tua poimoh sing toh chanam kha grinder leh zat theih in chin hi leh ken chu a suk thawm kha hoih sang a maw. Khuta han suk teuh teuh leh kei chu. Huai chiang a, a zat luan dem duk leh sang kha ni chu ka na hih philh philh leh leh. In khak sa lim ka sa a. Chia, hi nou deihdan dan a hih diu. Khen te'n khut a na suk diu a, khen te'n grinder na zang diu a. Na deih sau maw. Heno le, den a dim a dim hia maw, tua kha hong tawm suk ta, den a kha hiai dung ding. Phek lek leh lem a lem lou maw le, tua kha tawm hong tawm ta in chin. A tui bang tam a tam ta, ne le tui bang. Sa om zup zup mai, tampi a la kai ta maw, hiai a tui om lou kha. Ana nem mahmah ta, tawm leh tawm mahmah ta. Chi tui in hoih taka na na siam ta maw, tua kha a tui te rinse khe di. Nek theih dekdek ta. A tui a sawp siang ding. Seasoning lak a hel dia khan, huai te tam lou hon hih dia. Hiai kha tui leh ding. A flame niam chik a na koih masa dia. Tok dem leh chin, hong nang di maw. Taste bawlna kha chini tam lou kha sok dia maw. Ang lang tai na le. A consistency kichi. A kizom diat diat a ngam tai di aw. Hoih dan maw. Eh, lim a lim mai. Hiai kha zau hita, hoih taka tu e. A hing matan koih pon e. A le, tua pan dia na. Likuang lia kikoih chih kha tua hong nia but hong nip ta in chin. Nih chauh a hong ta ta maw. Kei chih lak a kha, chanam toh, sing toh, spring onion, huai ban ah hiai te carrot ahi a. Hiai te toh i mix khawm ding a, hiai, den a i gen tak sa mah bangin chilli powder. Mix khe kawm le. I deihdan hi mai hiai chu. A thak deuh deuh na deih ua leh, a thak deuh na hih deuh a. A san pha deuh deuh na deih ua leh, a san pha deuh deuh na hih thei deuh a. Mai chu mahni deihdan dan a ting a di hin chin. Hiai din a starch ball ana hing ta in chin maw. Chini tam lou ka hel a, chi leh tam lou ka hel a. Hiai chin a, a paste hong kibawl khin hita, hiai kon mix khawm leng a le. Ta dia. Huai chiang a poi, te laka poimoh mahmah kha fish sauce. Sim masa zel leng. Chinese cabbage kha sial 6 tak ka hi a, hiziakin a fish sauce leng a kithalawp lua. Hiai dim khat ka measure dan ahi a. Kei nou na deihdan in hih uh hi leu chin maw. Hiaite hoihtaka i mix khawm hong ngai ta ding. A rong kha hoih mahmah e, san siksiat, huaiziak a hiai kha ka deih ahi a. A san deuh leh lim chi tuak si ai chi ha maw. Duh tau hia. Seasoning te kha hoihtaka i toh khawm a ngai a, a kirual ding leh a kimix fuh poimoh petmah maw. Lim a lim chi mai ei ve, ai bang chu an toh kine leh. Tuna Chinese cabbage te toh. Anei no le. Chia kimix ding in chin a bul a pan phot maw. Chia pan phot maw. A kal laka, a kal ah leng. Chia hih ding. Chia hih vek ding. Na zenpi ahi. Hun nei khollou a na hih ua leh lim lou di. Na nek chiang ua lungkim lou di. Maw, huai sang a kha hun pia unlan. Hun hoihtakin a zak leu chin, lim leh hong lim di maw, i bawlsa te kha. Ya. Ya, ka container om a, hiai sung kha taka lumsak phengphang ta di. Maw le. Chi bang bawk in a. Ya le, hi nawn ding. Na kimchi bawl kha a tam a leh, na seasoning a tam ngai. A kidaih kei a leh kam kia kuak len chin. Lim taka i bawl theihna dia kha hoihtaka ngaihtuahna piak khawm ding. Hiai kha poimoh ahi. A rong hoih di leh maw le kikia ding a. San kim pheng a. Tuna. Hiai mun a kon koih dia. Ka container uh kha a lian kei a. Ka neih bangbang uh ka zat lel ahi a. Steel kuang maw. A lian deuh nei ten kha mun khat a hih khawm theih ding a. Tua kha, a seasoning teng toh kimix khin ta in chin, hoihtaka kimix sitset ta a tui bang leng om maw. Em lou le, a tui. Hiaite kha lim a lim ahi. Hoihtaka ferment dia, i um zoh chiang lim a lim di maw. Tuna container sunga hoihtaka koih nawn ta ding. Sung a kha hoihtaka koih ding. A kal a kha hu, a hu theihlouhna dia sawn suk di. Kimchi ki um ding hita, ready hita maw. Lim chi na sa uh hia? Maw le, lim chi e. A rong leng di ke. Ta kha sin kha, ta ka sil suk di chin a. Sil ding. Hichia koih di chin a, kimchi kha zou hita. Khot nipi chiang in a, ni nih toh ni thum kikal, room temperature a, fridge sung lou a na koih dia. Winter a chu a vot ziakin a. Ni thum bang, ni li bang, a polam a kikoih in chin. Huchia fridge sung a kikoih. Na ut hun hun a lim taka ne di. Na damtheihna hong hoih di in chin. Na mel hong hoih di in chin, lim na sak a leh. Ana bawl inlan, ana phattuampih inlan. Pathian kiangah, hiaite hih theih dia vualzawlna hon piak ziakin kipahthu ana gen a le. Tuna, a lim chi hiam, a fresh a leh nek theih pah hi a, um sese lou a leh nek theih pah maw. Hileh leng, a tangpi in a, a ki um zoh chiang a, nek kha lim a sa ua mi na maw. Kou leh lim ka sa ua, hileh leh a fresh leh lim ka sa thou ua. Tuna, a lim hiam kon test di. Aw le. Lim chi mahmah e. An na nek chiang un a, side dish a koih unlan. A biktakin a sa meh toh bang kituak maw, hiaite kha. Hi a kituak sese chih thu ka gen ahi a, vuak a leh nek theih lim a lim mai maw. Lim petmah e. Al dan leh hun chet. Thak sese ai. Lim e, lim e. Lim lua mahmah. Topa, topa. Tuni in a, thil bangkim i bawl kawm in a Pathian kiang kipahthu gen a poimoh a. Huchi kawmkawm in a i bawl ma in leng, i hih dek peuhmah Pathian kiang a latkhiak ding, Pathian min thupina hih ding. I nek i dawnte'n a hon sukbuai lou ding, gilna laina om lou ding. Hiai ziak a buaina om lou ding, sa huaite pan a venbit a om theihna ding leh i thil hih bangkim Pathian kiang a latkhiak kha poimoh a. Kimchi lim tak a na bawl theihna Pathian ziak ahi a. Kimchi lim tak a na lei theihna Pathian ziak ahi a, vualzawlna ahi a. Bazar a bangzah tak na kizuak leh leng, na lei, na dam kei leh lei theilou ding na hi a. Bawl theihna ding ngaihtuahna kichiantak hon petu Pathian ahih ziak in a, Pathian kiang kipahthu gen kawm in panpihna na ngen masa dia, a tawp chiang leh Pathian kiang a kipahthu genna thumna na nei ding ahi. Lim takin ne nuam maw le.